Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Социальн чинртә тосхлтс онц кевәр бүрткҗәнә. Хальмгин Толһач Бату Хасиков көдлмшин халхар Көтчнрә районд одҗ, учрежденьсин көдлмшәр таньлдв. Көглт селәнд бичкдүдин садикт, бөкчнрин залд болн спортын площадкд одв. Онц оньг Көтчнрә хурлын тосхлтд күргв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд хәләтн. Таңһчин Толһач түрүләд Көглт селәнә бичкдүдин садикт одв. Эн тосхлтын тускар зәңглҗ, энүг цаглань болн дуту-дунд угаһар тосхх чаңһ неквр Бату Хасиков тәвсн билә. Энүнә хөөн болхла бөкчнрин залын ясврин көдлмшиг сәәнәр кеҗәхиг бас үнлв. Өдгә цагт көдлмш төгсҗ йовна. Эн спортын школ 50 һар җилдән көдлҗәнә. Энүнә медлд района селәдәр бас бөкчнрин әңгс көдлҗәнә. Чкаловский поселкд таңһчин Толһач шин спортивн площадк хәләв. Бәәрн спортд дурта әмтн нааран ирҗ, аһарт сул цаган давулҗ чадҗана. Дәкәд болхла Толһачин оньг тосхсн цагас авн ясвр кеһәд уга школд тусв. Района болн селәнә һардачнрт эн төриг көдлмшт авх даалһвр өгв. Дәкәд болхла Бату Хасиков Көтчнрә хурлын тосхлтар соньмсв. 14-гч Далай ламин әрүслсн һазрт әмтн эврә чидләрн хурл ода тосхҗана. Таңһчин Толһач эднлә күүндҗ, кеҗәх көдлмшт ханлтан өргв. Дарунь Бату Хасиков Чапчаевин нертә тохма мал өскдг эдл-ахуд одв. Урднь эн бод мал өскдг эдл-аху орн-нутгин өмн үзгт ик гисн предприять бәәсмн. Эн йовудын кемд таңһчин Толһач Һашун Бургста селәһүр ордг М-6 «Каспий» федеральн хаалһас селәһүр ордг тосхсн хаалһиг хәләв. Энүнә тосхлт давсн сард чилсн билә. Кесн көдлмш чинртә болҗ һарв. Бату Хасиков хамдан йовсн улст болн эврәннь селвгчд, нертә җаңһрч Владимир Каруевд ханлт өргв. Көтчнрә района толһач Санал Годжуров өөрән эврә һазртан тус күргх саната улс хураҗ авсиг темдглв. Аҗин Светлана, Тихона Чингис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Хальмг Таңһч федеральн хазнас 179,5 сай арслң мөңгн инженерн сеть тосхлһнд авхмн гиҗ Толһач Бату Хасиков зәңглв. Әрәсән тосхлтын болн ЖКХ-н министерствин дөңгәр мана регион «Стимул» зураһар «Гер-бүүр болн балһсна кецц тал» келн-улсин төсвәр эн мөңг авхмн. Төсв мана орн-нутгт комплексн тосхлтсин инфраструктурн объектд мөңг йилһҗәнә. Тосхлтын мөңгн дуту болҗ, цаг зуур зогсадг бәәдлд дөң күргҗ, әмтн бәәх гермүд тосхлһнд тус болхмн. Ирх җил Элстин Правда уульнцд гермүд тосхгдхмн. Деед үзгт олн үртә өрк-бүлмүдин төлә хойр девсңгәр гермүд босх ормд инженерн инфраструктур тосхгдхмн. Эн сарас авн мана җирһлд шинрлтс орҗана. Эндр өдрәс авн алвна, ялын болн эн халхар бәәх өрин туск зәңг СМС-әр эс гиҗ электронн хайгар йовулгдхмн. Иим кевәр зәңг авх әмтн шишлң зөв өгчәх цаас орулх зөвтә. Эн документиг алвна кабинетәр эс гиҗ шишлң бичгәр йовулҗ болҗана. Дәкәд болхла бар сарин 1 шинәс авн микрофинансов организацмуд өдрин 1 процентәр, җилин 365 процентәр мөңг өгх зөв уга гисн закан эдлврт орҗана. Түрүн авсн мөңгнә өрнь 200 процентәс давх зөв уга. Бар сарас авн эркн биш маркировк кех эд-таврин то өсчәнә. Эн тоод духи, зәрм хувцн, өлг-эд, төгә болн фотокамер орв. Иим маркировк хулдҗах эд-таврин чинриг өөдлүлхин төлә кегдҗәнә. Ирх һурвн җилин йовудт Әрәсәд негдсн маркировкин систем бүрдәгдхмн. Эн сарин 1 шинәс авчах льготын талн болн талдан авдг мөңгнә тускар шаңһа болн муниципальн талн шишлң әңгд медҗ чадҗанат. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Школмудын, бичкдүдин садмудын, немр сурһулин учрежденьсин көдлмш онц зокалар 2022-гч җилин күртл көдлхмн. Эн шиидврин төсв зөвин зәңгллһнә порталд барлгдв. Ода бәәх зокалар эн неквр 2021-гч җилин туула сарин 1 шин күртл бәәхмн. Олн хургт болн классин керг-үүлдврмүд давулҗ болшго. Кичәлмүдин зура болхла бичкдүд нег-негнләрн харһдг бәәдлинь цөөкрүлх неквр күцәҗәнә. Үлгүрлхд, класс болһн эврә кабинетта. Хальмгт цуг школмуд очн кевәр көдлҗәнә. Дистанционн сурһуль эпидемиологическ бәәдләс хәләҗ тогтагдхмн. Хар Һазра района РМО-н ахлач Виталий Крылов Мекләтә нуурас авн Комсомольск поселкур йовдг хаалһ дахулҗ урһмл мод суулһҗах көдлмш хәләв. Эн көдлмш Хальмгин йиртмҗин министерствин халхар кегдҗәнә. Подрядн организац көдлмшән давсн долан хонгла эклв. Ода һурвн шишлң техник көдлҗәнә. Өдгә цагт һазр хаһллһна болн белдлһнә көдлмш давулгдҗана. Ут тоодан 132 гектарт көдлмш кегдх гиҗ зуралгдҗана. Һазрин көрс батрулдг болн чиг бәрдг нег җилә урһмл суулһгдхмн. Ведомств дунд үүлддг комисс Октябрьск районд түүмрәс саглһна бәәдләр профилактическ рейд давулв. Энүнд региона МЧС-ин профилактическ болн бүрткгч территориальн әңгин, МВД-н, социальн харслтын әңгин болн газов церглтин көдләчнр орлцв. Ик дуту-дунд уга болв. Харһсн дундыг тер ормднь ясв. Иргмүдлә түүмрәс саглһна инструктаж давулгдҗ, кемр түүмр болхла яһҗ бийән саглх зокал бичәтә цаас түгәҗ өггдв. Ирҗ йовх шин җилин өргнд пиротехник олзлхларн саглтын зокалын тускар бас цәәлһвр кегдв. Төриг соңссн болхла хаһлх кергтә гиҗ Лаганя района ахлач Ачир Ачиров тоолҗана. Района һардач Красинское селәнд одв. Красинское усна аһуг шинрүлх төр әмтиг икәр үүмүлҗәнә. Хальмгин шишлң делгрлтин зураһар цуг Оля-Каспийск услврин систем ясгдхмн. Тер тоод усна булң йовна. Түрүн девсңгәр төсв бүрдәлһнә көдлмш күцәгдхмн. Дарунь шаңһа экспертиз давулгдхмн. Селәнә әмтн зөв угаһар хог-бог хайдг төр, сойлын герин му материальн-техническ улын болн хату хаалһ тосхлһна төрмүд әмтн босхв. Района арһлачнрла харһҗ, Красинское селәнд уудг усна автомат тәвлһнә төр бас тәвгдв. Бичкдүдтә экнр селәнә садикт дежурн баг секлһнә төр босхв. Района администрац эн төрмүд көдлмшин селвцән давв. Орҗ ирсн эрлһ болһар көдлмш кегдҗ, кергтә даалһвр өггдв. Балһсна хату коммунальн бог хурадг площадкс некврлә ирлцүлх «Цевр пүрвә» өдр давҗана. Тогтасн көдлмшин зураһар контейнер площадк цеврллһнә көдлмш цуг олн давхрта гермүд тосхҗах бәәрнд ода күцәгдҗәнә. Элстд ут тоодан иим 302 объект бәәнә. Дөрвн хонгудын эргцд 133 площадкас 200 кубометр хату бог зөөгдҗ хайгдв. Заллтын компаньс коммунальн церглтслә хамдан эн көдлмшиг шунмһаһар давулҗана. Эн көдлмш бар сарин 3 күртл давхмн. Эн цагин йовудт коммунальн бог хурадг площадкс цеврлгдхмн. 16-гч бичкдүдин садик 50 җилин өөнән темдглв. Элст балһсна администрацин нерн деерәс муниципалитетин һардачин дарук Галина Васькина йөрәҗ, 50 миңһн арслңга сертификат бәрүлҗ өгв. Бичкдүдин садикин көдләчнриг йөрәҗ, Галина Васькина кеҗәх кергин ик чинриг темдглҗ, шин күцәмҗ дурдв. «Бадм цецг» учрежденьд 10 багд 240 бичкдүд ирнә. Цуг үнцни багмуд балһсна сурһуль-эрдм делгрлтин зураһар инновационн модель көдлмшән олзлна. Энүгәрн бидн соңсхвран төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.